येशूसे दुःख नापिन्‍जी, पापला सय फाबारी येशूसे ह्राङला ल्‍हुइ पिन्‍जी। तिनी य्‍हाङला पापला जम्‍मान बन्‍धनगदे टाङबा लागिरी, पापला सय फाबा लागिरी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट तिनी य्‍हाङला लागिरी सिबा मुला। अनि य्‍हाङला पापला लागि येशूदा धुर्सारी ल्‍हुसी पिन्‍जी। पापला शक्तिदा ढासी चा येशू ख्रीष्‍ट चा दोःसी सोसी, हालेलुया। दोःसी सोबा य्‍हाङला परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे मोइको लतोःला। दोःसी सोबा, पापला, कालला बन्‍धनदा टाङसी सोबा येशूदा य्‍हाङसे प्रशंसा फुल्‍तोःला भिसी चु व्‍हाइसे तिनी य्‍हाङदा सुङ्बान मुला, य्‍हाङदा अनुरोध लबान मुला। थेतबालमा चु व्‍हाइसे भिबा अन्‍छारनोन फेप्‍गौ, य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी अझैनोन य्‍हाङला परमेश्‍वरला मोइको अनि प्रशंसा फुल्‍नोन फुल्‍सेल मुला। दारेम चु धुइरी 9 नम्‍बरला य्‍हाङला चु एकदमै पुरानो व्‍हाइ हिन्‍ना, जस्‍तिन पुरानो मुसै परमेश्‍वरला महिमा लबारी छार तसेल मुला। 9 नम्‍बररी मुला। चु 2058 सालरीन य्‍हाङसे रेकर्ड लबा व्‍हाइ हिन्‍ना है। चुरी मुला, रोसिम स्‍योङला ग्‍योइकुनी म्‍हेन्‍दोला ह्रङ्‌बा चु जुनी, तिरेम सिनोन सितोःला, य्‍हाङला चु ल्‍हुइ मुबा धुइरी आज्‍यबा लेङमो थासुङगो, सिमाम थान्‍दान नितोःला भिबा चु व्‍हाइ मुला। चु व्‍हाइ चा ङाइनोन भ्रिबा हिन्‍ना। ल्‍हानान दिङ ङाच्‍छा भ्रिबा व्‍हाइ मुला। चु व्‍हाइदा य्‍हाङला युट्युबरीनोन थान्‍बा मुला। य्‍हाङला कोलागदेसे अनि ओह्रङ्सेन चु व्‍हाइ रेकर्ड तसी जिन्‍बा व्‍हाइ ग्‍यामसेनोन य्‍हाङला परमेश्‍वरदा मोइको लइ। य्‍हाङला चु जुनी, चु ल्‍हुइ न्‍हीरेला लागिरी चु जम्‍बुलिङरी मुला। तिग्‍दा ला य्‍हाङदा था आरे, थे भन्‍दा ङाच्‍छा य्‍हाङसे येशूदा विश्‍वास लतोःबा, अनि येशूदा मोइको लतोःबा भिसी चु व्‍हाइसेनोन य्‍हाङदा आह्वान लबान मुला। फेप्‍गौ, य्‍हाङ बिस्तारसे है, गोइ। रोसी मस्‍कमला गेगोनी मेनदोला रङबा चुजुनी। रोसी मस्‍कमला गेगोनी मेनदोला रङबा चुजुनी। तिरेमा सिनोन सिदोला य्‍हाङला चुलुइ मुबा धुइरी। तिरेमा सिनोन सिदोला य्‍हाङला चुलुइ मुबा धुइरी। अझ बलिङ मोथा सुङको सीमामा थाना थाना निदोला। अझ बलिङ मोथा सुङको सीमामा थाना थाना निदोला। यम्‍बु मुनङला बाइगा सै सीमामा थाना थाना निदोसै। यम्‍बु मुनङला बाइगा सै सीमामा थाना थाना निदोसै। अझ बलिङ मोदा क्लादासी पावला ग्‍यालामा ब्‍याङदासी। अझ बलिङ मोदा क्लादासी पावला ग्‍यालामा ब्‍याङदासी। ज्‍यबा लिङ मोथोबारी तामाङ सगदन गोनालै। ज्‍यबा लिङ मोथोबारी तामाङ सगदन गोनालै। राइरी म्‍हेन्‍दो चा खेदोला, य्‍हाङ तामाङसे गोदोला। राइरी म्‍हेन्‍दो चा खेदोला, य्‍हाङ तामाङसे गोदोला। दारेमा यलङला आबिना, पावला ग्‍यालामा ब्‍याङदारी। दारेमा यलङला आबिना, पावला ग्‍यालामा ब्‍याङबारी, सत्‍यला ग्‍यालामा चुङ्बारी, येशूदा विश्‍वास लतोःला। सत्‍यला ग्‍यालामा चुङ्बारी, येशूदा विश्‍वास लतोःला। तोरो तोरो मा बारारी नाङरी छेजामा थाबा आमादुरुला। तोरो तोरो मा बारारी नाङरी छेजामा थाबा आमादुरुला। ज्‍योज्‍योले खङनोन ढिगदासी, तिला ज्‍यबा तिला नइबा गुदासी। ज्‍योज्‍योले खङनोन ढिगदासी, तिला ज्‍यबा तिला नइबा गुदासी। ज्‍यबा ग्‍यामरी भ्रसामी तामाङ य्‍हुलला सेमा छोरोला। ज्‍यबा ग्‍यालामरी भ्रसामी तामाङ य्‍हुलला सेमा छोरोला। प्रभुला महिमा तगै। चु व्‍हाइसे य्‍हाङदा आह्वान लमुला है। चु यागरी य्‍हाङला रोसी स्‍योङला ग्‍योइकुनी म्‍हेन्‍दोला ह्रङ्‌बा चु जुनी, तिरेम सिनोन सितोःला। य्‍हाङला चु ल्‍हुइ मुबा धुइरी आज्‍यबा लेङमो आसुङ्ना है। य्‍हाङला आज्‍यबा लेङमो आसुङ्‌गे, सिमाम थान्‍दान नितोःला। य्‍हाङ चु जम्‍बुलिङरी थान्‍दाननोन, या थान्‍दान केजी, या थान्‍दाननोन सितोःला। चु जम्‍बुलिङरी मुबा धुइरी य्‍हाङसे अर्गुदा डाह लसी, बोमो लसी, क्रोध लसी, तिगै तसेला आरे। सिबा धुइरी य्‍हाङ थान्‍दान नितोःला। चु थान्‍दान निबा ल्‍हुइसे य्‍हाङला परमेश्‍वरदा चु छोन्‍बो मुबा धुइरीन विश्‍वास लजी भिसम य्‍हाङ स्‍वर्गरी उपस्थित निसेला मुला। हालेलुया। साँच्‍चिन य्‍हाङला चु परमेश्‍वरसे पाङ्बा अन्‍छार य्‍हाङ चु जम्‍बुलिङरी चा पापरी केबा, पापरीन सिबा, पापरीन चिसी पापनोन गे लबा मुला। थेतबालमा तिनी थे पापग्‍याम फेबा लागिर येशू य्‍हाङला लागिर फेप्‍खबा मुला। चुरी पाङ्‌बान मुला। य्‍हाङला तामाङ ज्‍योज्‍यो आले, य्‍हाङला वंशदा, य्‍हाङला म्‍हिगदेदा य्‍हाङसे गोना लतोःमुला। य्‍हाङसे गोसी चा है, जब येशू ख्रीष्‍टरी विश्‍वास लला, तब चेखेन य्‍हाङला य्‍हुल्‍बा, य्‍हाङला जातिगदेदा छोर्सेला मुला। अनि थे सेमरी ताङ्बाला तामगदेसे प्‍लिङ्सेला मुला। तिनी ल्‍हानान म्‍हिगदेसे ताङ्बा ताम म्‍हाइबा लागिरी विभिन्न खालला धर्मगदे लसी तेन्‍सी भ्रबा मुला। तर सत्यला ग्‍यालाम चा येशू चेखेन मुला। हालेलुया। अनि सत्यला सेमहेन्‍से है ताङ्बा ताम चा येशू ख्रीष्‍टसे चेखेन मुला। थेतबालमा तिनी य्‍हाङ जम्‍मानसे गोइ है, य्‍हाङ जम्‍मानसे य्‍हाङला परमेश्‍वरदा मैको लइ। दारेम य्‍हाङ अर्को तिगै व्‍हाइगदे य्‍हाङसे गोसेला मुला। चुदिरी लगभग य्‍हाङ 30 नम्बरला व्‍हाइगदे, चुरी यगरी व्‍हाइ मुला। य्‍हाङ बेनन ढिक्‍सी चुजा डम्‍फु भाकारी गोतोःला सेल मुला है। तिनी डम्‍फुला, य्‍हाङला डम्‍फु भाकाला व्‍हाइनोन, ताम्‍बा व्‍हाइनोन य्‍हाङ गोइ म्‍हन्‍जी। चुजा चा खास य्‍हाङसे उत्साह पिन्‍बा खालला व्‍हाइ मुला। चुला चा भाका य्‍हाङला कोलागदेसे, संगीतकारगदेसे युबारे चुजा ङाला है, डम्‍फु भाकारी य्‍हाङदा गोइ म्‍हन्‍जी है। ङादा एकदम सेम नि व्‍हाइ चा डम्‍फु भाका हिन्‍ना। 30 नम्बररी मुला, रेगो ख्रीष्‍टियान ज्‍योज्‍यो आले, शान्‍तिला नाङसल उन्‍बारी, शान्‍तिला नाङसल म्राबारी, रेगो ख्रीष्‍टियान नाना आङा, शान्‍तिला ग्‍यालाम उन्‍बारी। तिनी य्‍हाङसे उन्‍तोःसेला मुला। चुजा ङाइ डम्‍फु भाकारी गोला है। ओयाला ह्रङ् लसीन। आम्‍माइले, ह्वे आम्‍माइले। चुह्रङ्बा भाकारी है। रेगो ख्रीष्‍टियान ज्‍योज्‍यो आलेले, रेगो ख्रीष्‍टियान ज्‍योज्‍यो आले। शान्‍तिला नाङसल म्राबारीले, शान्‍तिला नाङसल म्राबारी। रेगो ख्रीष्‍टियान नाना आङाले, रेगो ख्रीष्‍टियान नाना आङा। शान्‍तिला ग्‍यालाम उन्‍बारी, शान्‍तिला ग्‍यालाम उन्‍बारी। आसेबासे सेनागीले, आसेबासे सेनागी। आगोबासे गोनागीले, आगोबासे गोनागी। येशूला सङग्‍युर थेःना लइ, येशूला सङग्‍युर थेःना लइ। शान्‍तिला नाङसल लोङ्‌ना लइ, शान्‍तिला नाङसल लोङ्‌ना लइ। येशूसे पिन्‍बा चु मायाले, येशूसे पिन्‍बा चु माया। अर्गु खालैसे पिन आखमले, अर्गु खालैसे पिन आखम। येशूदा विश्‍वास आलनाले, येशूदा विश्‍वास आलना। स्‍वर्गरी खालै निआखम्‍ले, स्‍वर्गरी खालै निआखम्‍ला सुडन मनालाला। हे। तामाङला रिमठिम बिदासीले, तामाङला रिमठिम बिदासी। जिदेन आइरक थुङ दासीले, जिदेन आइरक थुङ दासी। दुङाला खैमै सलारेले, दुङाला खैमै सलारे। ज्‍योज्‍योले न्‍हङरी गियारेले, ज्‍योज्‍योले न्‍हङरी गियारे। जिदेन आइरक क्‍लादोजीले, जिदेन आइरक क्‍लादोजी। जजामे पढब लादोजीले, जजामे पढब लादोजी। तामाङ गिखेन तादोजीले, तामाङ गिखेन तादोजी। बेनासे थार्बा याङा दोजीले, बेनासे थार्बा याङा दोजी। लसो डन्न मनालाला हे। ताला ह्राङनीला गुङरी चु चा यार डम्फु भाकारी गोमुला। य्‍हाङला जवान कोलागदे चा चु अर्गुन भाकारी गो खम्‍ला, चुला संगीत चा य्‍हाङला इसाक मोक्तानसे गादे चा युसिन बमुला। तर चुदा डम्फु भाकारीन य्‍हाङसे गोबारी खम्‍जी। साँच्‍चिन य्‍हाङ ख्रिस्टियन ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, दारेम य्‍हाङसे गोदोजी, दारेम य्‍हाङसे अर्गुदा गोना लदोजी भिबा चु छोर्ङान व्‍हाइ मुला। अनि चु व्‍हाइ त ङाइ ल्‍हानान दिङ ङाछा भ्रिबा व्‍हाइ हिन्‍ना। थेतबालमा तिनी है य्‍हाङला खालि य्‍हाङला रिमठिम, य्‍हाङला संस्कार, य्‍हाङला चु तोबा चिज भिदासी य्‍हाङ आतोबा ग्‍यालामरी कोल्‍सी चिमुला। थेग्‍यामसे थार्बा पिन्‍बाला लागिरी, थेग्‍यामसे फेबाला लागिरी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट जम्‍बुलिङरी फेप्‍खमुला। य्‍हाङ जम्‍मादा ह्रो लबाला लागिरी, य्‍हाङदा माया लबाला लागिरी। अनि थेनोन परमेश्‍वरदा तिनी य्‍हाङसे विश्‍वास लसी, थेनोन परमेश्‍वररी य्‍हाङला सेम गिक तसी तिनी य्‍हाङला जाति, य्‍हाङला य्‍हुलबासे थार्बा याङ्तोःसेल मुला। थे ताम भोर्बाला लागिरी, थे ताम थेःना लबाला लागिरी प्रभु येशूसे ह्राङदा धम्‍बान मुला, तिनी य्‍हाङला टिमदा धम्‍बान मुला। है, थेतबालमा चा य्‍हाङ जुनसुकै परिस्थिति, जुनसुकै अवस्थाग्‍यामसे तगै य्‍हाङला य्‍हुलबादा, य्‍हाङला जातिदा गोना लबाला लागिरी है, चुरी पाङ्‌बान मुला, आसेबासे सेना कि आगोबासे गोना कि है, येशूला सङग्‍युर थेःना लइ, शान्‍तिला नाङसल लुङ्ना लइ। जबसम्म येशू ख्रीष्‍टसे फेप्‍खसेला आरे, शान्‍तिला नाङसल लुङ्सेला आरे, जस्तोन शान्‍ति मगै थे तसेला आरे। है, येशूसे पिन्‍बा चु माया अर्गु खालैसे पिन्‍आखम। है, येशूदा विश्‍वास आलना स्‍वर्गरी खालै निआखम। बडो है, मार्मिक शब्दगा चुरी ङाइ थान्‍बा मुला है। येशू ख्रीष्‍टसे ह्राङला ल्‍हुइनोन, ह्राङला जीवननोन पिन्‍सी य्‍हाङदा माया लमुला है। चुह्रङ्बा माया चा अर्गु खालैसे पिन्‍आखम है। येशूदा विश्‍वास आलना स्‍वर्गरी खालै निबारी आखम। जस्तोसुकैन धर्म तिनगै, जेनोन लगै स्‍वर्गला ग्‍यालाम चा प्रभु येशूसे खेन्‍मुला। येशूसे सुङ्बान मुला, सत्‍य, ग्‍यालाम, अनि ङानोन हिन्‍ना भिसी येशू सुङ्बान मुला। थे बचनना आधाररी चु व्‍हाइ तयार तबा मुला। प्रभुदा महिमा तगै। दारेम य्‍हाङदा ओह्रङ्सी माया लबा, य्‍हाङदा ह्रो लबा परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे तिगै कोरस, तिगै बचन गदे गोसी य्‍हाङला परमेश्‍वरदा मुइको लइ, आराधना लइ। ह्राङनी जुन जुन ग्‍लारी तान्‍छ्‌या मुला थे तिग ग्‍लाग्‍यामसे य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वर, य्‍हाङदा, य्‍हाङला पापला लागि ल्‍हुइ पिन्‍बा परमेश्‍वरदा य्‍हाङ मुइको लइ। 4 नम्‍बरला भजन गोसी, थुजेछे मुला येशू ह्राङदा, य्‍हाङला सेमहेन्‍से थुजेछे फुल्‍गे, है, धन्‍यवाद फुल्‍गे। अनि थेगदे फुल्‍बा लागिरी य्‍हाङ तयार तइ फेप्‍गौ। चु धुइरी 4 नम्‍बरला भजन ङन्‍से गोला, ह्राङनीसेनोन ङन्‍देन छ्‌याम छ्‌यामनोन, है, गोस्‍युसी य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वरदा आराधना लइ, मुइको लइ, है, चु धुइ चा प्रभुला आराधना लबा धुइ हिन्‍ना। य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी य्‍हाङला परमेश्‍वरदा मुइको लइ, थुजेछे मुला येशू ह्राङदा भिबा व्‍हाइ गोसी। थुजेसे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। थुजेसे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। कलवरी गङरी फेबसीनम सिबिजी पापीला लागिरी। कलवरी गङरी फेबसीनम सिबिजी पापीला लागिरी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। प्रशंसा तागै येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। फेबा खजी दोःसी सोदासी छारा जुनी पिन्‍बाला लागिरी। प्रशंसा तागै येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। फेबा खजी दोःसी सोदासी छारा जुनी पिन्‍बाला लागिरी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। थुजेसे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। थुजेसे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। कलवरी गङरी फेबसीनम सिबिजी पापीला लागिरी। कलवरी गङरी फेबसीनम सिबिजी पापीला लागिरी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। जय जय तागै येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। पवित्र ह्राङला आत्मासे मोलम ङन्‍दा पिन्‍बारी। जय जय तागै येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। पवित्र ह्राङला आत्मासे मोलम ङन्‍दा पिन्‍बारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। थुजेसे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। थुजेसे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। कलवरी गङरी फेबसीनम सिबिजी पापीला लागिरी। कलवरी गङरी फेबसीनम सिबिजी पापीला लागिरी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। तला य्‍हाङला परमेश्‍वरदा य्‍हाङला स्‍वर खोल्याब लसी म्‍हुइको अनि महिमा फुल्‍गे, प्रशंसा फुल्‍गे, जय जयकार लइ। चु धुइरी प्रभु य्‍हाङला परमेश्‍वर आबा थेगे ह्राङनीला सेमहेन्‍से परमेश्‍वरदा म्‍हुइको आराधना फुल्‍बारी हम्‍सेल मुला। थार्बा पिन्‍बा, जुनी पिन्‍बा, य्‍हाङदा माया लबा परमेश्‍वर, य्‍हाङदा वास्‍ता लबा परमेश्‍वर, ङन्‍ना प्रभु ह्राङदा स्वागत लला। चु धुइरी ङन्‍ना जम्‍मान टिम जति जना ढिक्‍सी तिनी ह्राङलान धागा ह्राङलान घ्‍योइरी प्रभु ह्राङला छान्‍दा थीबा मुला। ह्राङदा प्रशंसा तगै, ह्राङदा जय जयकार तगै। जुनी पिन्‍बा ङाला परमेश्‍वर, थार्बा पिन्‍बा ङाला परमेश्‍वर, ह्राङदा स्वागत लला। ङा पापरी क्‍याल्‍बा धुइरी ङादा ह्राङसे तेसी जिन्‍जी। ह्राङ ङा पापीला लागिरी कलवरी गङरी फेप्‍सी ह्राङला क्रुस, थे क्रुसग्‍याम का बगब लसी ह्राङला पवित्र आत्मा ङन्‍दा दोन्‍सी, थेला लागिरी प्रभु ङन्‍से तिगैनोन बलिदान ह्राङदा फुल्‍बा ह्राङ फुल्‍ला आरे। ङन्‍ना सेमला बलिदान ह्राङदा फुल्‍ला। ङन्‍ना सेमहेन्‍से ह्राङला म्‍हुइको लला। प्रभु ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। ह्राङसे सुङ्बा मुला प्रभु, आत्‍माला परमेश्‍वरदा आत्‍मादेन सत्‍यरी म्‍हुइको लला, प्रशंसा लला भि पाङ्मुला। ह्राङसे ङन्‍दा दम्‍बा आराधना आराधकगदे हिन्‍ना। ह्राङला म्‍हुइको लबा लागि दम्‍बा म्‍हिगदे हिन्‍ना। ङाला सेमहेन्‍से, प्राणहेन्‍से, आत्‍मा ल्‍हुइहेन्‍से, जम्‍मान प्राणसे, जम्‍मान सेमसे, जम्‍मान भङसे प्रभु ह्राङला छान्‍दा थिला। धन्‍यवाद, धन्‍यवाद। थुजेछे मुला येशू ह्राङदा, थुजेछे मुला येशू ह्राङदा, ह्राङदा म्‍हुइको लला, ह्राङदा प्रशंसा फुल्‍ला। तिनीला चु गेदङदा ह्राङला छ्‌यारी च्‍योल्‍ला, ह्राङला आत्‍मासे ङन्‍दा रो लस्‍युजी, प्रभु ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। तिनी जति जना प्रभु प्रार्थना छे जुम सेवारी जोडब तसी ह्राङला म्‍हुइको ह्राङला प्रशंसा लमुला, प्रत्येकला जीवनरी ह्राङसे मोलम दोन्‍स्‍युजी, प्रभु ह्राङदा ल्‍हानान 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 थुजेछे मुला। ङन्‍ना सेमहेन्‍से प्रभु चेसी आसेना गोबा चु जम्‍मान व्‍हाइग्‍याम अनि ह्राङला छान्‍दा ङन्‍से जय जयकार लला। प्रभु ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। ङन्‍ना सेमहेन्‍से प्राण लब्‍बा ल्‍हुइ आत्‍मा जम्‍मानग्‍यामसे ह्राङला छान्‍दा थिला। प्रभु ह्राङदा ल्‍हानान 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 म्‍हुइको लला, प्रशंसा फुल्‍ला। ओ हालेलुया प्रभु, हालेलुया प्रभु। ङन्‍दा माया लबा येशू ह्राङदा ङन्‍दा चु सेमहेन्‍से म्‍हुइको लला। ङन्‍दा दया लबा प्रभुदा ङन्‍दा चु सेमहेन्‍से म्‍हुइको लला प्रभु। ह्राङदा म्‍हुइको लला, ह्राङदा म्‍हुइको लला, म्‍हुइको लला, म्‍हुइको लला। ओ चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन पिन्‍बारी आखम्‍बा माया ह्राङसे ङन्‍दा दोन्‍जी। ङन्‍दा खाल्‍सेन वास्‍ता आलनी, ह्राङसे वास्‍ता लजी। येशू ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। ङाला चु जम्‍मान सेमहेन्‍से, ङाला चु जम्‍मान प्राणहेन्‍से ह्राङला छान्‍दा थिला। ह्राङला म्‍हुइको लला, ह्राङला प्रशंसा फुल्‍ला। ओ प्रभु ह्राङदा महिमा, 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 महिमा। ङन्‍ना प्रत्येकला जीवनग्‍याम फुल्‍बा आराधना ह्राङसे किन्‍स्‍युगो। धन्‍यवाद, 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 धन्‍यवाद। ओ आबा ह्राङदा म्‍हुइको लला, ह्राङदा प्रशंसा लला, ह्राङदा प्रशंसा लला। जम्‍मान आदर, भक्ति, महिमा, इज्‍जत, प्रशंसा, जय जयकार ह्राङदा फुल्‍ला। ह्राङसे ङन्‍दा रो लस्‍युगो प्रभु। ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। तिनीला चु सेवाला लागि धन्‍यवाद। ङन्‍ना आराधना ह्राङला छ्‌यारी च्‍योल्‍ला प्रभु। ह्राङ येशू ख्रीष्‍ट जम्‍बुलिङरी फेप्‍खसी म्‍हिला ल्‍हुइग्‍याम तिगैनोन से ह्राङसे आरेनी। केवल प्रभु सेमहेन्‍से फुल्‍बा धन्‍यवादला भेटी ह्राङसे किन्‍स्‍युजी। थेतबालाम प्रभु ङन्‍ना चु सेमहेन्‍से प्राण आत्‍मा ल्‍हुइहेन्‍से प्रभु ह्राङला छन्‍दा थिला। ह्राङ परमेश्‍वरसे ङन्‍दा थार्बा पिन्‍बा लागि ह्राङला आत्‍मा दोन्‍स्‍युजी। ह्राङला आत्‍माला छाप ठोक्‍सी, ह्राङला आत्‍माला बैना ङन्‍दा लस्‍युजी। थेला लागि ल्‍हानान ल्‍हानान थुजीछे मुला। थार्बा पिन्‍बा येशू, जुनी पिन्‍बा येशू, ङन्‍दा वास्‍ता लबा येशू, ङन्‍दा माया लबा येशू, जुनी जुनीधोना माया लबा प्रभु, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजीछे मुला। तिनीला चु गेदाङ चु सेवकाई ह्राङला छ्‌यारी च्‍योल्‍ला। ह्राङसे ङादा रोल स्‍युगो। चु धुइरी तिनीला छोन्‍बो बचनग्‍याम ह्राङसे ङादा पाङ्बा उत्साह भङ आँट दोन्‍बा मुला। प्रभु ह्राङदा ल्‍हानान थुजीछे मुला। तिनी जति जनासे जुन जुन ग्‍लाग्‍याम तिनीला सेवादा सिस्‍यु मुला, प्रत्येकला जीवनरी ह्राङसे गे लस्‍युगो। प्रभु ह्राङदा ल्‍हानान थुजीछे मुला। चु बचन धुइ ह्राङ येशूला छ्‌यारी च्‍योल्‍ला। ङाइ जुन खाल्‍ला बचनगदे तिनी पाङ्‌बारी निबान मुला, थे बचन ह्राङसे ङाला सेमरी दोन्‍सी जिन्‍बा मुला। थे बचनसे तिनी ङाला सेम, ओ प्रभु, ठ्वाङ्‍दो मुला प्रभु। अझै ह्राङला, ओ प्रभु, गहिरो, ङन्‍ना ज्ञान बुद्धिसे, म्‍हिला ज्ञानसे बुद्धिसे घो आखम्‍बा थे तामगदे घोतो मुला। प्रभु ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजीछे मुला। तिनीला गेदाङ तिनीला सेवकाई ह्राङला छ्‌यारी च्‍योल्‍ला। चु बचन धुइ ह्राङला छ्‌यार तना जति जना गिकसे जुन जुन ग्‍लाग्‍याम सिस्‍यु मुला, प्रत्येकला जीवनरी ह्राङ तस्‍युगो, प्रत्येकला सेमरी ह्राङ तस्‍युगो। धन्‍यवाद ल्‍हानान ल्‍हानान थुजीछे। तिनीला चु आराधना अनि ह्राङला फुल्‍ला, तिनीला चु मैको लबा गेदाङगदे ह्राङला छ्‌यारी च्‍योल्‍बान चु बचन धुइरी ह्राङला शक्तिशाली आत्‍माला ङाइ रोरीला प्रभु येशू ख्रीष्‍टला छानरी। आमेन। तला ह्राङनी भेनादा परमेश्‍वर मोलम दोन्‍स्‍युगै, ल्‍हाना ल्‍हाना थुजीछे मुला। तिनीला चु गेदाङ य्‍हाङला परमेश्‍वर आबाला छ्‌यारी य्‍हाङसे च्‍योल्‍बा मुला। य्‍हाङला सेमहेन्‍से य्‍हाङला परमेश्‍वरदा मैको अनि आराधना लसी जिन्‍बा मुला। तिनीला चु गेदाङ परमेश्‍वरला छ्‌यारी अनि परमेश्‍वरला छ्‌यारी च्‍योल्‍ला। परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा रो दोन्‍स्‍युगै। धन्‍यवाद मुला। य्‍हाङसे ह्राङनीला गुङरी परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचनग्‍याम पाङ्बा लागिनी तिनी ङानोन ह्राङनीला ङोन्‍साङरी ङा तयार तबा मुला, है। तिगै ढिलो आलना तिनीला चु छोन्‍बो बचनगदेग्‍याम परमेश्‍वरदा मैको अनि परमेश्‍वरदा प्रशंसा तगै। य्‍हाङ थे बचनग्‍याम परमेश्‍वरदा आराधना फुल्‍बा लागिनी य्‍हाङ तयार तसी आराधना य्‍हाङला सेमला भेटी फुल्‍सी जिन्‍बा मुला। अनि चु धुइरी परमेश्‍वरला बचनगदे ह्राङनीला गुङरी ङाइ तिगै बचनग्‍याम उत्साह दोन्‍बारी ङा तयार तबा मुला। हालेलुया। तला ह्राङनी भेनादान दोसीनोन य्‍हाङला चु तिनीला तामाङ जुम संगतिरी डेन्‍बा मुला, स्वागत मुला। लसो फ्‍याफुल्ला। जय मसीह। ङा जसम्म तर ह्राङनीसे ङाला सोर थेःबान मुला। हालेलुया। तला य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे मैको लैसिन्‍जी। छोन्‍बो परमेश्‍वरदा य्‍हाङला सेमला भेटी फुल्‍सी जिन्‍जी। तारेम चु धुइरी य्‍हाङला सेम य्‍हाङला ल्‍हुइदा परमेश्‍वरला बचनसे उत्साह पिन्‍बा लागिनी है, परमेश्‍वरला बचनग्‍याम ङाइ ह्राङनीदा तिगै सुङ्गे म्‍हन्‍जी। अनि चु हप्तारी अनि आराधनासे बचनधोना य्‍हाङला टिमसे किन्‍बा मुला। खबा हप्तारी अरू त ङाइ दोन्‍नोन दोन्‍सेल मुला है। य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी य्‍हाङला परमेश्‍वरला सन्देश, परमेश्‍वरला बचन य्‍हाङला जातिदा, य्‍हाङला य्‍हुलबादा य्‍हाङसे थेःना लतोःसेल मुला। चुला लागि ह्राङनीला प्रार्थनाला खाँचो मुला। तिनी चु धुइरी परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन हिब्रूला किताबग्‍याम ङाइ तिगै बातगदे ह्राङनीला गुङरी ङाइ बाबा छेबान मुला। नाइनेम छार कबुलला हिब्रूला किताब, हिब्रूगदे लागि भ्रिबा किताब, तिनी य्‍हाङला लागि भ्रिबा किताब हिन्‍ना। चु तामाङ घ्‍योइरीन मुला, छार कबुल भिबा ह्राङनी तन छ्‌याम मुसम ह्राङनी सिबार खम्‍सेल मुला। अनि परमेश्‍वरला तहरी चिउ भिबा य्‍हाङला शीर्षक मुला। तामाङ बाइबलडी तामाङग्‍यामसे ङाइ ह्राङनीला गुङरी तिनी घोना लसेल मुला। चुरी परमेश्‍वरला आत्‍माला प्रेरणासे चु वचन भ्रिबा लेखकदा परमेश्‍वरसे कुल्‍बा अन्‍छार है पाङ्‌बान मुला। अनि चुरी चुह्रङ् लसी भ्रिबा मुला, हिब्रू 12 अध्यायला 1 हेन्‍से ङाइ ह्राङनीला गुङरी 3 पदधोना ङाइ पाङ्ला। य्‍हाङला क्‍युर्सीन चुरी ल्‍हानान विश्‍वास लबा म्‍हिगदे मुबासे लमा य्‍हाङदा ग्‍यामरी कोल्‍ना लबा ल्‍हानान स्‍हेगदेदेन य्‍हाङदा सजिलोसेन कोल्‍ना लबा पापगदेदा य्‍हाङसे भ्‍याङ्‍गे। हालेलुया। ओच्‍छे य्‍हाङ धोतोःबा ग्‍लाधोना आधोतेधोना ढुक्‍क तसी भ्रइ। य्‍हाङला विश्‍वास सुरु लबादेन पूरा लबा येशूदा च्‍यासी भ्रइ। हालेलुया। लिच्‍छा याङ्बा ताङ्बा तामला लागिरी थेसे बेइज्‍जत तसै तिगै वास्‍ता आलना क्रुसरी दुख नाजी। दान्‍दे थे परमेश्‍वरला दाहिने छ्‌यापट्टिला मुल ठिरी धन्‍छ्‌याबा मुला। एनीगदेदा सुर्दा आतबादेन सदन विश्‍वासरी चिबाला लागिरी पापगदेसे बेइज्‍जत लमा नाबा येशूदा च्‍यागे। हालेलुया। परमेश्‍वरला वचन थेःना लबारी य्‍हाङ भेनदा प्रभुसे मोलम दोन्‍स्‍युगै है। चुरी विशेष य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम चु वचनसे य्‍हाङदा उत्साह जा तिग पिन्‍मुला। तिनी चु जम्‍बुलिङरी य्‍हाङ विश्‍वास लबागदे, ख्रीष्‍टियनगदे, गाते समयरी य्‍हाङ य्‍हाङला बुद्धिरी, य्‍हाङला पढाइरी, य्‍हाङला विचाररी य्‍हाङ छ्योङ्बा रबरी सिगो। ङाला चु जीवन, ङाला तिनीधोनाला सेवकाईला दौरानरी, विश्वासला दौरानरी लगभग 26 वर्ष येशूदा विश्वास लबा ङाला जीवन लगभग 15-18 वर्षधोना प्रभुला सेवकाईला जीवनरी ङाइ च्‍यामा तिनी य्‍हाङ य्‍हाङला विश्‍वासदा सुरु लबा येशूदा च्‍याबान मुला कि जम्‍बुलिङला म्‍हिदा च्‍याबान मुला? है, गाते म्‍हिगदे, तिनी ल्‍हानान ल्‍हानान म्‍हिगदे जागृति, चङ्गाई, अगमवक्ता, अगमवाणीला लिच्‍छा छ्‌योङ्‌बान मुला सिगो। है, हाब्‍बा ग्‍लारी एकदम जागृति, म्‍हि ल्‍हाना भिड मुला, ल्‍हाना म्‍हिला हुल दङ्गा मुला, थेला लिच्‍छा य्‍हाङ भ्रबा चीम। है, तर तिनी परमेश्‍वरला बचनरी तिग सुङ्मुला भिसम, य्‍हाङदा सजिलोसेन कोल्‍ना लबा पापगदेदा भ्‍याङ्‍गे, थेदा ख्‍लासी भ्रइ। ओच्‍छे य्‍हाङ धोतोःबा ग्‍लाधोना आधोतेधोना, य्‍हाङला धोतोःबा ग्‍ला चा हाब्‍बा हिन्‍नो, थेदाम य्‍हाङसे गोतोःबा चीम सिगो। य्‍हाङ धोतोःबा ग्‍लाधोना आधोतेधोना ढुक्‍क तसी य्‍हाङला विश्‍वासरी भ्रइ। अनि ची य्‍हाङला धोतोःबा ग्‍ला चा दाते नेपालला अवस्थारी च्‍याजी भिसम नेपालला गङसल भन्दा मी बिले, है, हरेक दातेला खेप्‍बा ङाला उमेर भन्दा मारला जजा है, य्‍हाङला भर्खरला जवान 20 वर्षहेन्‍से 35 वर्षधोनाला धोतोःबा ग्‍ला चा दाते है, दक्षिण कोरिया, जापान, अस्ट्रेलिया, अमेरिका, हैन, बेलायत है। तर येशू ख्रीष्‍टला तिनीला चु बचनसे पाङ्बा ताम चा य्‍हाङला धोतोःबा ग्‍लाधोना आधोतेधोना य्‍हाङ ढुक्‍क तसी चिजी। थे धोतोःबा ग्‍ला चा हाब्‍बा हिन्‍ना भिसम य्‍हाङला जुनी जुनीधोना धन्‍छ्‌याबा स्‍वर्ग ग्‍ला हिन्‍ना। हालेलुया। अनि स्‍वर्गला ग्‍लारी धोबा लागिरी प्रभु येशूरी तिनी य्‍हाङसे विश्‍वास लबा मुला। तिनी य्‍हाङला विश्‍वास चु जम्‍बुलिङरी है सुख, शान्ति, बङ्गाला, गाडी, कार अनि पैसा, धन सम्‍पत्तिरी पर्याप्त तबा, पुरा छोबा थे ताम आहिन ना चीम। तर तिनी बचनसे य्‍हाङदा लोप्‍बा ताम येशूरी विश्‍वास लबा ताम चा तिग हिन्‍ना भिमा य्‍हाङला स्‍वर्ग य्‍हुल्‍सारी परमेश्‍वर आबादेन छ्‌याम य्‍हाङ परमेश्‍वरला दाहिने छ्‌यापट्टि धन्‍छ्‌याबा येशूदेन छ्‌याम ह्रुप तसी थे य्‍हुल्‍सारी परमेश्‍वरला महिमा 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 महिमाला व्‍हाइ कोबा य्‍हाङला उद्देश्य लक्ष्य हिन्‍ना। हालेलुया। है, चु तामला बारेरी पाङ्जी भिसम चु पागल ताम पाङ्जी है भिला म्‍हिसे। है, स्वर्ग हाल्‍ने जी, नरक हाल्‍ने जी, स्वर्ग हानङ मुला? म्‍हिगदेसे य्‍हाङदा चु प्रश्न लला। तर साँच्‍चिन स्वर्ग मुला, साँच्‍चिन नरकएनोन मुला। य्‍हाङला लागिरी परमेश्‍वरसे साँच्‍चिन स्वर्गरी प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे यूहन्‍नाला किताबरी, सुसमाचार यूहन्‍नाला पुस्तकरी सुङ्बान मुला। ङाइ एनीगदेदा ख्लासी निबान मुला, एनीगदेदा ङाइ सल्‍लाहकार पिन्‍ना। स्‍वर्गरी ङाला आबाला दिमरी, ङाला आबाला ग्‍लारी ल्‍हानान चिबा ग्‍लागदे मुला। थेरी ङा एनीगदेदा ग्‍ला तयार लसी चिमाहेन्‍से ङा दोःसीनोन एनीगदे मुबा ग्‍लारी एनीगदेदा किन्‍बारी, किन्‍बारी थेरी भोर्बा लागिरी ङा खला भिसी येशू सुङ्बा मुला। हालेलुया। ङाला आबाला ग्‍लारी, आबाला दिमरी चिबा ग्‍लागदे ल्‍हानान मुला। थेरी भोर्बा लागिरी ङा दोःसी एनीगदे मुला खला भिसी प्रभु येशूसे सुङ्बा मुला। थेतबालमा चु बचनदा य्‍हाङसे विश्‍वास लसी य्‍हाङला धोतोःबा ग्‍ला चा स्‍वर्ग य्‍हुल हिन्‍ना। हालेलुया। कुनै पनि चु जम्‍बुलिङरी वा घ्रेन घ्रेन य्‍हुल्‍सागदे आहिन है। थे यागर कि शरीरला लागिरी हिन्‍ना तला, तर आत्‍माला य्‍हुल चा स्‍वर्ग य्‍हुल हिन्‍ना। हालेलुया। य्‍हाङला धोतोःबा ग्‍ला, य्‍हाङला निशाना चा स्‍वर्ग य्‍हुल्‍सा हिन्‍ना। हालेलुया। शान्ति आनन्दला ग्‍ला चा थेरी चेखेन तला, जुन ग्‍लारी य्‍हाङ नितोःला, जुन ग्‍लारी य्‍हाङला येशू ख्रीष्‍ट मुला। हालेलुया। तिनी य्‍हाङला विश्‍वास चा थेथोरी लबासे लमा य्‍हाङएनोन थे य्‍हुल्‍सारी य्‍हाङ निम्‍याङ्सेल मुला। आमेन। है, थेतबालमा चुरी य्‍हाङदा तिनी चु बचन परमेश्‍वरला आत्‍मासे प्रेरणा तसी य्‍हाङसे जुन बचन भ्रिबा लेखकसे तिग पाङ्मुला भिसम य्‍हाङला विश्‍वासदा सुरु लबादेन य्‍हाङला विश्‍वासदा पूरा लबा येशू ख्रीष्‍टदा च्‍यागे। हालेलुया। थे चा येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना है। थे चा येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। थेतबालमा तिनी य्‍हाङ ल्‍हानान म्‍हिगदे जुन जुन ग्‍लारी आमामा चुराम खाल्‍ला वक्ता आइजो, थेह्रङ् ग्‍लाला वक्ता आइजो, य्‍हाङ चा प्‍लोन प्‍लोन छ्‌योङ्सी है भ्रजी मुला। तर येशू ख्रीष्‍ट चा तिनी ह्राङला दिमरी, ङाला सेमनाङरी, ङाला परिवाररी फेप्‍खबारी तयार मुला। य्‍हाङ येशूदा म्‍हाइसी छ्‌योङ्‍मा कि य्‍हाङ वक्ताला लिच्‍छा छ्‌योङ्‍मा ह्राङसे निर्णय लतोःबा चीम। य्‍हाङला विश्‍वास खाल्‍देन छ्‌याम मुला भिमा, य्‍हाङला विश्‍वासदा सुरु लबा येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना, य्‍हाङला विश्‍वासदा पूरा लबाएनोन येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। हालेलुया। थेतबालमा तिनीला चु बचनरी पाङ्‌बान मुला है। थे य्‍हाङला विश्‍वासदा सुरु लबादेन य्‍हाङला विश्‍वासदा पूरा लबा येशूदा च्‍यागे। हालेलुया। य्‍हाङला विश्‍वास चा येशूरी ततोःबा चीम। सो जम्‍बुलिङरी मुबा एकदमै खाल्‍ला, विभिन्न खाल्‍ला ज्‍यबा प्रचार लबा ज्‍यबा, हैन, चङ्गाईला वरदान हो। परमेश्‍वरसे मता ह्राङ ह्राङला क्षमता अन्‍सारला दान वरदान दोन्‍बा मुला। सिगो, त्यो तिनी य्‍हाङला विश्‍वास चा प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे ततोःबा, य्‍हाङसे चा येशू ख्रीष्‍टदा च्‍यातोःबा। हालेलुया। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङ धोतोःबा ग्‍ला चा स्‍वर्ग य्‍हुल्‍सा हिन्‍ना, तर स्‍वर्ग य्‍हुल्‍सा निबाला चा येशू चेखेन हिन्‍ना। हालेलुया। बडो गजबला ताम चु तिग मुला भिसम येशू ख्रीष्‍ट चा है, तिनी य्‍हाङला लागिरी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। अनि येशूसे सुङ्जी, परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन बाइबलला योनाला किताबरी 14 ला 6 री च्‍याजी भिसम है, ग्‍याम, शक्ति अनि स्‍वर्गरी भोर्बा चा ङा गिकखेन हिन्‍ना। हालेलुया। स्‍वर्गला आबादेन छ्‌याम निबा ङा बाहेक अर्को खालैग्‍याम निबारी हाम्‍सेल आरे भिसी प्रभुसे सुङ्बा मुला। थेतबासेलमा थेथोरी विश्‍वास लबागदे, थेथोरी पूर्ण रूपरी प्रभु येशूदा च्‍यासी सोबागदे थेदेन छ्‌याम निसेला मुला। आमेन। हालेलुया। ह्राङनीसे अनि य्‍हाङसे गोदोब ताम चा चु हिन्‍ना, य्‍हाङला विश्‍वासदा सुरु लबा, य्‍हाङला विश्‍वासदा पूरा लबा चा येशू ख्रीष्‍ट जे खेन हिन्‍ना है। थेतबासेलमा तिनी य्‍हाङला विश्‍वास चा येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना, य्‍हाङसे म्‍हाइतोःबा चा येशूला बचन हिन्‍ना। य्‍हाङसे प्रचार लतोःबा चा येशूला शान्‍तिला ताम हिन्‍ना। हालेलुया। या चुदङ गोदोमला। अनि प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे मत्तीला सुसमाचार, मत्तीला किताब है, 11 ला 28 ल 30 य्‍हाङसे सिजी भिसम थेरी पाङ्बा मुला। ओ दुई बुसी ब्‍लप्‍बागदे, ङा मुबा ग्‍लारी हाउ, ङाइ एनीगदेदा आत्‍मारी विश्राम पिन्‍ना। हालेलुया। आत्‍मारी शान्‍ति पिन्‍ना। तिनी चु जम्‍बुलिङरी य्‍हाङसे धर्म कर्म लमा लमा य्‍हाङ थाकब तसी ब्‍लप्‍सी य्‍हाङ चिबा मुला। य्‍हाङ ब्‍लप्‍सी चिबागदेदा येशू ख्रीष्‍टसे ङ्‌योइबान मुला, "खाउ ङादेन छ्‌याम, ङाइ एनीगदेदा आत्‍मारी विश्राम पिन्‍ना, आत्‍मारी शान्‍ति पिन्‍ना, आत्‍मारी ङाइ एनीगदेदा ह्रो लला" भिसी प्रभु येशूसे सुङ्बा मुला। बडो गजबला वचन सुङ्बा य्‍हाङला येशूदा य्‍हाङसे च्‍यासी भ्रइ। हालेलुया। य्‍हाङला विश्‍वास, आशा, भरोसा थेरी थान्‍गे। य्‍हाङला येशूसे चुरी पाङ्जी, लिच्‍छा याङ्बा ताङ्बा तामला लागिरी है, थेसे बेइज्‍जत तसैनोन थे तामदा वास्‍ता आलना क्रुसरी दुःख नाजी। हालेलुया। प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे क्रुसरी दुःख नाबासे लमा, प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे तिनी क्रुसरी फेप्‍सी ह्राङला प्राण, ह्राङला ल्‍हुइ पिन्‍बासे लमा य्‍हाङ ताङ्म्‍याङ्बा मुला। हालेलुया। ङा सितोःबा ग्‍लारी येशू सिजी, ङा च्‍योतोःबा ग्‍लारी येशूदा च्‍योजी, अनि ङाला पापला लागिरी येशू ख्रीष्‍टसे ह्राङला ल्‍हुइ पिन्‍जी है। थे चा तिग्‍दा भिसम लिच्‍छा य्‍हाङदा ताङ्बा पिन्‍बा, ताङ्बा ताम, य्‍हाङदा आनन्‍दला ताम, एकदम खुसीला ताम पिन्‍बा लागि, दोन्‍बा लागिरी हिन्‍ना। अनि दान्‍दे चा जब येशू ख्रीष्‍ट ह्राङलाई सिजी, अनि झोसी सोजी, य्‍हाङदा छार जुनी दोजी, दान्‍दे चा थे परमेश्‍वरला दाहिने छ्‌यापट्टि मुला, के अरे, दाहिने छ्‌यापट्टिला मुल ठिरी सिंहासनरी धन्‍छ्‌याबा मुला। हालेलुया। य्‍हाङला धोतोःबा ग्‍ला चा थे ग्‍ला हिन्‍ना। थे येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम फेप्‍बाला लागिरी तिनी य्‍हाङ तयार लइ, य्‍हाङला जातिदा तयार लइ, य्‍हाङला य्‍हुलबादा तयार लइ। हालेलुया। थेला लागिरी तिनी य्‍हाङला प्रार्थनाला आवश्यकता मुला, य्‍हाङला परमेश्‍वरदेन छ्‌याम य्‍हाङला य्‍हुलबादा भबाला लागिरी तिनी य्‍हाङला जिम्‍मेवारी मुला है। थेलान कारण छ्‌याम तिनी य्‍हाङ चु तामाङ जुम सेवाग्‍यामसे य्‍हाङला य्‍हुलबादा है, सन्‍गै असन्‍गै थेःना लतोःबा य्‍हाङला कर्तव्य हिन्‍ना। येशूरी जीवन मुला, येशूरी मुक्ति मुला, येशूरी चा आनन्‍द, जुकजुकला घेलाम, जुकजुकला दिम मुला भिबा ताम य्‍हाङसे घोना लतोःसेल मुला। चु बचनरी चुरी पाङ्‌बान मुला, चुरी मुला, य्‍हाङ धोतोःबा ग्‍लारी आधोतेधोना य्‍हाङला विश्‍वासरी ढुक्‍क तसी चिइ। य्‍हाङला विश्‍वासदा सुरु लबा येशूदा, अनि य्‍हाङला विश्‍वासदा पूरा लबा येशूदा य्‍हाङ च्‍यासी चिइ। हालेलुया। थेदा च्‍यासी थेला बचन अन्‍छार य्‍हाङ भ्रइ। तिग्‍दा भिसम अनि येशू ख्रीष्‍ट चा स्‍वर्गरी परमेश्‍वर आबाला दाहिने छ्‌यापट्टिला मुल ठि, जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन ठिरी, जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन सिंहासनरी धन्‍छ्‌याबा मुला। तिनी य्‍हाङएनोन थेला ङाच्‍छा राप्‍बाला लागिरी तिनी य्‍हाङ ढुक्‍क ततोःबा। हालेलुया। य्‍हाङला आशा, य्‍हाङला भरोसा थेनोन हिन्‍ना। चुरी पाङ्‌बान मुला, अर्को ताम चा तिग मुला भिसम, एनीगदेदा सुर्दा आतबादेन सदन विश्‍वासरी चिबाला लागिरी पापीगदेसे बेइज्‍जत लमा नासी चिबा येशूदा च्‍यागे। हालेलुया। तिनी य्‍हाङदा, य्‍हाङला विश्‍वासदा बलियो तना लबाला लागिरी, य्‍हाङला विश्‍वासरी, हैन, सुर्दा आतना चिबाला लागिरी पापीगदेसे तिनी य्‍हाङदा बेइज्‍जत लतोःमुबा, थे य्‍हाङदा नातोःबा, य्‍हाङदा लतोःबा बेइज्‍जतगदे चा येशू ख्रीष्‍टसे नाजी। हालेलुया। थे नाबा येशूदा तिनी य्‍हाङसे च्‍यागे भिसी चु बचनसे य्‍हाङदा अनुरोध लमुला। थेतबाला तिनी य्‍हाङला विश्‍वास खाल्‍थोरी मुला? य्‍हाङसे लबा विश्‍वास चा खाल्‍दा हिन्‍ना है? य्‍हाङ तिनी खाल्‍ला लिच्‍छा भ्रबान मुला? य्‍हाङला आशादेन भरोसा, य्‍हाङला पूर्ण विश्‍वास चा तिनी जम्‍बुलिङला धन दौलत, जम्‍बुलिङला म्‍हिथोरी आहिन, स्‍वर्गला परमप्रभु परमेश्‍वर आबाला दाहिने छ्‌यापट्टि मुल ठिरी धन्‍छ्‌याबा येशूदा च्‍यासी भ्रइ। हालेलुया। येशू ख्रीष्‍टसे तिनी थेला बचनरी कोङ्‌सी चिबाला लागिरी, य्‍हाङदा ह्रो लबा, बचन घोना लबाला लागिरी येशू ख्रीष्‍टसे पवित्र आत्‍मा, ह्राङला आत्‍मा ह्राङदा, य्‍हाङदा दोन्‍बा मुला। हालेलुया। थे शान्‍तिला आत्‍मा तिनी य्‍हाङदा दोन्‍मुला। थे आत्‍मा य्‍हाङ कोङ्‌सी चितोःबा, परमेश्‍वरला बचन अन्‍छार य्‍हाङ भ्रतोःबा, परमेश्‍वरला बचन अन्‍छार य्‍हाङ सोतोःबा। हालेलुया। परमेश्‍वरला शान्‍ति, आनन्दला जीवन, अनि थे ढुक्‍क तसी य्‍हाङ चिइ। थे जीवन याङ्बा लागिरी, थे ग्‍लारी निबा लागिरी तिनी य्‍हाङ तयार तइ। हालेलुया। य्‍हाङसे चु ताम य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो आले, य्‍हाङला नाना आङागदे, य्‍हाङला जाति, य्‍हाङला य्‍हुलबादा य्‍हाङसे घोना लइ। आमेन। चु तामला लागिरी परमेश्‍वर तिनी ह्राङदा धम्‍बान मुला, ङादा धम्‍बान मुला, य्‍हाङदा ङ्‌योइबान मुला, य्‍हाङ भेनतन परमेश्‍वरसे ङ्‌योइबान मुला। हाउ ङा मुबा ग्‍लारी, ङाइ एनीगदेदा आत्‍मारी शान्‍ति दोना। तिनी चु जम्‍बुलिङरी ल्‍हानान म्‍हिगदे रोग, दुःख, बिमार, अनिकाल, महामारी, विभिन्न खालला समस्यासे नाङ्सी चिबा मुला। अनि येशूसे ङ्‌योइबान मुला तिनी ह्राङनी बेनादान, ह्राङला जीवनरी, होइन, ल्‍हुइरी भबा रोगगदे ता, अनि ल्‍हुइरी भबा समस्यागदे, परिवार भबा समस्यागदे, विभिन्न खालला समस्यागदेला धोइ, समस्याला धोइसे तिनी य्‍हाङदा नाङ्सी चिबान मुला भिसम, थेगदेदा भ्‍याङ्‍सी य्‍हाङ येशू ख्रीष्‍टदा च्‍यासी फेप्‍गै, अनि थे जम्‍मान येशूसे तिनी पुइसेल मुला। येशूसे य्‍हाङदा थेग्‍याम स्वतन्त्र लसेल मुला। अनि तिनीला वचन जे भिबा अन्‍छार तिनी य्‍हाङला जीवन चा परमेश्‍वरदेन छ्‌याम है य्‍हाङ दोदोबा ग्‍लारी आदोतेधोना जुन दिन चु जम्‍बुलिङ य्‍हाङ ख्‍लाला, य्‍हाङसे आशा लबा थे ग्‍लारी य्‍हाङ दोम्‍याङ्सेल मुला। हालेलुया। थेतबालमा प्रभुला वचन रोमीला किताब 12 ला य्‍हाङसे 12 री च्‍याजी भिसम थेरी पाङ्बा मुला, ह्राङला आशारी ताङ्‍गो, दुःखरीनोन नासी चिउ, धैर्य भ्रान्‍सी चिउ, प्रार्थनारी लसी चिउ, प्रार्थना लसिन चिउ भिसी थेरी पाङ्बा मुला। हालेलुया। तिनी य्‍हाङला आशा ताङ्तोःबा आशा चा चु हिन्‍ना, परमेश्‍वरला दाहिने छ्‌याबाट तान्‍छ्‌याबा येशूला ङाच्‍छा य्‍हाङ राप्‍सी य्‍हाङसे परमेश्‍वरला छन्‍दा य्‍हाङ मैको लतोःबा, स्‍वर्गदूतदेन छ्‌याम ढिक्‍सी थेला आराधना लतोःबा य्‍हाङला आशा हिन्‍ना। हालेलुया। चु आशारी य्‍हाङ सोइ, चु आशारी य्‍हाङ भ्राइ, अनि थे येशूदा च्‍यासी य्‍हाङ सोइ। हालेलुया। परमेश्‍वरसे ह्राङनी बेनादा मोलन्दुन स्‍युगै। तिनीला चु तामाङ भजन, है, के अरे, परमेश्‍वरला वचन ह्राङनीला गुङरी ङाइ थान्‍बा मुला। प्रभुदा मैको तगै, प्रभुदा प्रशंसा तगै, जय जयकार तगै। हालेलुया। है, परमेश्‍वरदा महिमा तगै। य्‍हाङला चु छोन्‍बो वचन जे जुन पाङ्बा मुला, थे वचन अन्‍छार भ्रबारी, वचन अन्‍छार सोबारी य्‍हाङ तयार तै। साँच्‍चिन, है, तिनी ङाइ ह्राङनीदा हिब्रूला किताबग्‍याम, है, ह्राङनीदा घोना लबा मुला, है। तिरेम ङाइ चु नेपालीरीनोन पाङ्जी भिसम अझ ज्‍यबा तला कि म्‍हन्‍मुला। ङाइ नेपालीरी ह्राङनीदा सरसर्ती 3 पदधोना ङाइ पढ लला, है। परमेश्‍वरको ताडा नबी मजुरी हुन्छ, म नेपालीबाट पनि पढ्ने मात्रै गर्नेछु। विशेष गरी हिब्रू 12 अध्यायको 1 देखि हामी 3 पदसम्म आज हामीले हेरेको छ, है। यो वचनलाई म पढ्न चाहन्छु अन्तमा। यसकारण यतिका साक्षीहरूको ठुलो बादलले हामीलाई घेरिरहेको हुनाले हर किसिमको बोझा र हामीलाई सजिलैसँग अल्झाउने पापलाई पन्छाएर हाम्रो सामुन्ने राखिदिनुभएको दौड धैर्यसँग दौडौँ। हाम्रा विश्वास सुरु गर्नुहुने र पुरा गर्नुहुने येशूलाई हेरौँ, जसले उहाँको सामुन्ने राखिदिएका आनन्दको निम्ति अपमानलाई केही जस्तो नठानी क्रुसको कष्ट भोग्नुभयो र परमेश्वरको सिंहासनको दाहिनेपट्टि विराजमान हुनुहुन्छ। पापीहरूबाट उहाँको विरुद्धमा लगाएका यतिका विवादहरू सहनुहुनेलाई विचार गर र तिमीहरू शिथिल नहौ अनि हरेस नखाऊ। हालेलुया। य्‍हाङ एकदम लोङ्‌तोःबा तामगदेरी, निराश ततोःबा तामगदेरी चु वचन जे पाङ्‌मुला। थेतबालमा तिनी य्‍हाङला विश्‍वासदा पूरा लबा, य्‍हाङला विश्‍वासदा सुरु लबा, य्‍हाङला येशूदा च्‍यासी भ्रइ। य्‍हाङ है चु वचनरी ङाइ दोलन तामाङरी य्‍हाङदा क्लियरनोन पाङ्जी है। हाम्रो आशा, हाम्रो भरोसा त्यो ठाउँमा पुग्ने हो, जुन परमेश्वरको दाहिने सिंहासनपट्टि बस्नुभएको येशूको अगाडि पुग्ने चाहिँ हाम्रो लक्ष्य, हाम्रो आशा, हाम्रो विश्वास हो। यो विश्वासलाई बचाइराखौँ। अनि आज हाम्रो विश्वास कहाँ छ, कुन ठाउँमा हामीले विश्वास गरेको छ, कसको पछि हामी लागिरहेको छ, त्यो कुरा हामीले बुझ्नुपर्ने रहेछ। साँच्चै है, यो वचनले भने जस्तै, तपाईँ र मेरो विश्वासलाई सुरु गर्नुहुने र अन्त गर्नुहुने येशूलाई हेरौँ है। दुःख र सङ्कष्टमा है, जस्तोसुकै परिस्थितिमा हाम्रो त्यो येशूलाई हेरेर हामी जिउँ। म यही भन्न चाहन्छु, परमेश्वरले सबैलाई आशीर्वाद दिनुभएको होस्। अनि यो समयमा तपाईँ सबैजनालाई हामी स्वागत भन्न चाहन्छु। प्रभुको वचनमा यही राख्दै आज तपाईँहरूको, सरी, माफ गर्नुहोस्, हाम्रो बिचमा यदि नयाँ कोही